Bru jati yo haba kamo kautma bai Bru jati yo kluhmo, akhe jati kau baha naima khupor nung khnamchu khe, GB Herbert Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skangther wo aini YouTube channel nai ye tongnai takhu mkhu hanao phaiyong, mma mpha mchoi mchu Mizoram, Tripura, Assam, Myanmar, Manipur, India bai India ni phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, joto no no khakchangmo hambai yaphaih ou. Hing khe je bo Kaubru no mchi ye nai tongnai no bo khakchangmo kauma saphi ou. Ang tini kau sanchomo le bo se, Young Bru Association hingmo ni kau no tui ye. Tini bo Young Bru Association Tripura wo registration khe ye bahchamo bosi kholphehchi kaha. Jati ni bo samung pho no betha khe tang ha. Uahala khe thoikhlai thanng, uahala khe thangsa phai ou khe ongmo wo. Bai no tini yo bosi kholphehchi ma kaphai tha, hing khe taklái ni bosi yo bo tal ni ta tham wo bo Young Bru Association betha khe haba kasa ye phai ha, taoh wo, Tripura ni district juda juda wo region bahcha ye skang wo phaing kroi thanngnai rao pho no taoh khe phaing tong sabi ye kaham khe ye ong ha, bo bai no tini leadership training rao pho kaham kaham khe khelai ye, awareness campaign rao khelai ye jati yo taoh wo haba ongsa ye phai ha. Abo dei khe taoh wo Assam wo pho gbang baluh ya chung thanng ye YBA bahcha ri ma railai ye tong ou. Are ong bai ye ang Assam ni chini juaing rao no pho sisao ri mchuphi ou, joto chung para manang wo bo YBA no chung bahcha naima chounglai sing khe ham nai hing pho no ma choung ou. Abo dei khe Mizoram wo pho chung bo buskang tal wo thanng ye YBA bahcha ri nai. Abo dei khe je thing zaga je Bru tongnai rao suh le chung bo YBA no bahcha ri ye, chung tanglai ye chini jati yo pho chung haba kaham kametma nangnai hing ye ang ma choung ou. Tma ong mi sing khe NGO keha jati manang wo gbol paimaimo NGO chini thing yo nang ye tong ou taoh wo. Tripura wo pho chini NGO gbangma tong ou, Mizoram pho NGO tong ou, Assam wo pho chini NGO gbangma tong ou. Are pho áda NGO khe state khongha chouh wo jama ong ba ye. Tini yo bo Young Bru Association of India khe ba le India wo chini Bru joto suh je thing zaga tongnai rao bo panda wo kau baha ong le naima bai samung tang le naima, nangkhruh nai nangnai no nangkhruhma ni panda bai jati yo phrunglaimo kaham bai tuisa le naima kaham. Abo dei ma no tui ye tangnai ong ba wo taoh wo YBA haba kaham khe kasa ye tong ou. Bo YBA bai no tini yo chung para wo sihkhau mangkhau de, tini broi teha chrai teha tong rung ya de, joto suh pho chung snam salai mai ou, phrunglai mai ou, lekha pora snung tongnai cheha rao no pho chung education awareness de, tini nungmo chámo drugs awareness joto suh leadership training bo YBA dei khe chung tangsa le jati no thumha khetma taoh wo raisalai ye tong ou. Are ong ba ye ang joto chini Bru tongnai, Assam wo tongnai, Mizoram wo tongnai rao no pho bo YBA chung khupor kaham khe lalai ye chung bahchalai ye, je thing tongnai pho chung Bru rao le khupor mailai ye, khupor krunglai ye, silai ye, mdu tongha ni mthai dei khe chung ong le nai nangnai hing ye ang ma sing, ma mi khe purthimbi hamya ong ruh ong ruh ongmo ni somoi yo chini Bru jati yo berai kaham kroi kha taoh wo ong ye tong ou. Bru jati no draomai ni NGO taoh wo kroi khe ong ye tong ou. Bru jati ni bista yo khakhla ya chaoh ya relaimai ni NGO taoh wo kroi ong ye tong ou. Are ong ba ye chung party bai pho draomai ya, mondoli bai pho draomai ya. Chung mondoli bai pho, Christian ni tuithemung bai de ong ha, Hindu ni tuithemung bai de ong ha pho chini jati no khohsingpai mai ya. NGO tini gbangma tong ou NGO pho, abo NGO pho áda le state khongha chouh ni NGO, Bru manang ni NGO khe ong nai khe le mai ya ong ye tong ou. Abo no chung naisao ye buskang wo chini jati yo pho berai kaham chung nang ye tongmo ni somoi ong ba wo. Tini phai di bo Young Bru Association dol dui bai khe ye chung Mizoram tongnai pho, Assam tongnai pho, Tripura tongnai pho chung mlelai ye, kau baha khe ye, khupor mailai ye, kaham pho silai ye, hamya pho silai ye, kaham wo pho pal baha khe tanglai ye, hamya wo pho pal baha khe chung nangkhruhlai nai panda wo tini Young Bru Association chung dol bahchalai ye, bosi kholphehchi kaha. Are pho chini tang ye thanngnai skang rao, je brao tangmai msing tang ha, are pho abo no chung tangsouh ye tre buskang wo tuinang bo panda wo taoh wo haba kaham khe lalai ye tong ou. Ano bai ang joto chini Bru rungnai sinai, klaha pal, broiha pal rao no palma saing ou. Phai di chini jati ni berai kaham ong nai le nung se ong ha, ang se ong ha. Chini tre bosi rzaha, tini nching tre bosi rzaha phainai yo. Chini Bru tongnai bai chánai le tini yo nung ang jugalmo se ong nai. Tini yo chung taoh khe taoh wo ha kroi nouh kroi khe ma tongmo, taoh khe taoh wo chung jati kau baha kroi khe ma tongmo le, bosi rzaha lai thanngnaima wo chini mchoi mchu rao kaham khe tang ya baoh ye se. Chini mma-mpha rao kaham khe jugal khuinangmaimo kroi baoh se. Tini yo chung bsa ongnai rao tini yo being jati gari kaham kaham, nouh kaham kaham, ha nang nuhnang khe tongmo no tongmai ya ongmo le, chini mma-mpha mchoi mchu rao lai thanng wo kaham khe chini panda juga ya baoh ye bodei khe chung ong sna hing ye ma chung. Aro ma ye chini bsa mtui ni buskang ni phainai yo ni ham ye cha ye tongnaima le, tini yo ang mpha ong nai, nung mpha ong nai, nung mma ong nai, nung mbi ong nai, nung mta ong nai, nung jugalmo se ong nai. Aro bo ye tini jan jan saoh keha dei khe le chini brouh pho chánai chuhnai pho bang ha, lekha kmai pho bang ha, doctor, engineer, pah ha, bang ha. Are pho abo le nung saoh keha chung se jati dei khe chuhlaimo manoi le ong ya khong tong ou. Tini party pho chung tanglai ou, party yo leader kaham pho chung ou. Tripura wo pho chini MLA, minister, MDC tong ou. Arpho Tripura ni MLA, MDC, minister le Assam wo le thanng ye mungha pho khe mai ya, Mizoram wo thanng ye mungha pho khe mai ya, Bangladesh wo thanng ye mungha pho khe mai ya. Mizoram ni chini MDC, EM tongnai rao pho Tripura phai ye mungha tangphai mai ya. Assam ni chini EM, MDC tongnai rao pho Tripura, Mizoram thanng ye mungha khe mai ya, jan state jan se dumsolaimo khata bsing yo se ma tongpai ye. Jan jan samung pho se chung kaham khe tanglalai mi ong ye tong ou. Aro ma ye phai di bo NGO no keha chung raohri ye tuisa ye, Mizoram, Tripura, Assam ksung khlohri ye, bo ni mdu dei yo se chung Bru rao kau baha ong ma mthai, Bru rao phrunglaimung kaham khe ma mthai khe tuisalai na hing ye, ang joto no palsaing ye ma siri phi mi se. Aro ba ye je samchumo siri mchumo tong khe chung comment section rao wo chung comment ye bai, aini personal WhatsApp rao pho nrao message khe ye kaham kaham khe ye tre advice kaham kaham rimai nai hing ye ang nrao joto no ma siri phi ou, khakchang ha.